Nawˬ Miˬ guiˬ ve dawˇ hk'awꞈ ve awˬ g'a miˬ moˍ, g'a yuˇ moˍ, gaˇ hk'awꞈ k'awꞈ maˍ naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw haˍ shiˉ-euˬ gaˇ hkuˇ awˬ nehˬ, biˇ oˍ dehꞈ laˇ-euˬ suhˉ g'a-euˬ gaˇ hk'awꞈ guiˬ awˬ nehˬ jawˬ g'uiˬ mawˬ mehˍ, g'a yuˇ mawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇ nge ba nyi hpaˇ k'o jehˬ-e nehˬ, yawˇ dehꞈ dehꞈ nehˬ nyiˇ chaꞈ hpeuˇ taˍ, chaw haˍ shiˉ dzuhˇ-euˬ suhˉ g'a-aˬ ve hkuˇ doꞈ laˇ hkuˇ awˬ nehˬ biˇ oˍ dehꞈ laˇ-euˬ mehˍ. Aˬ jeˬ miˇ nehˬ hk'aw lo jawˇ naˍ, leh shaˉ nyi shaˉ shaˉ hawˬ nehˬ, a yawˬ bawˬ hui duˬ duˬ miˇ nehˬ hk'aw lo jawˇ nyi-aˬ mehˍ. A yawˬ Miˬ yehˉ piˍ-oˬ miˇ nehˬ hk'aw lo jawˇ nyi-aˬ mehˍ leh, mehˍ nehˬ laˬ mehˍ lawˬ. Miˇ chaꞈ veuˉ taˍ hui duˬ duˬ pa haˉ hteuꞈ shiˉ-eu jeˬ te-oˬ mehˍ. Shiˉ-eu jeˬ na maˬ chehˇ hui pa haˉ htiˇ jeˬ maˍ jaˇ. Chaw haˍ htiˇ g'a-e, shawˍ hpaˍ htiˇ g'a-e, shiˉ-eu jeˬ awˬ mehˍ, pa haˉ hteuꞈ mvuhˬ awˬ mehˍ, maˍ la yuˬ nyaˬ, maˍ la sha nyaˬ. Miˇ nehˬ chaw haˍ zaˬ deuˬ shiˉ loˍ mehˍ lawˬ. A joˇ ve chaw haˍ maˍ-e shiˉ loˍ mehˍ. Iˉsaˍyaˍ, Suˉmvuhˬ yaˍ, shawˍ hpaˍ yaˍ maˍ-e lawˬ, shiˉ loˍ mehˍ. Aˬ jeˬ miˇ nehˬ naˍ, pa haˉ hteuꞈ hui duˬ duˬ chaw haˍ htiˇ g'a-e, maˍ kehˉ hk'aˬ heˆ nyaˬ-eu, maˍ la sha nyaˬ-eu, maˍ nyehˬ htehꞈ nyaˬ-eu jeˬ te-oˬ mehˍ. Hui miˇ nehˬ mvuhˇ hpaˇ oˇ shaw nyaˬ g'a tuˬ, nyi guiˬ lawˬ shaˉ nehˬ, yawˇ a nehˬ maˍ lawˬ. Bon, hui duˬ duˬ ngaˬ maˍ-o shawˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Aˍdanˍ miˬ yoˬ. Nawˬ guiˬ lawˬ maˇ heˆ, nawˬ mui duˬ duˬ aˉ nawˬ aˉ yaꞈ nawˉ ngaˬ maˍ-o biˬ nehˬ laˬ-eu miˇ nehˬ, ngaˬ maˍ zaˇ htaꞈ-eu maˇ aˉ nawˬ aˉ yaꞈ hui laˬ hk'e, ngaˬ maˍ maˍ yaꞈ yuˬ shiˍ hk'e nawˬ a nehˬ maˍ Aˍdanˍ miˬ yoˬ. Aˉ yaꞈ hui laˬ hk'e ngaˬ maˍ lawˇ cawˇ Hk'aˬ li yaꞈ mvuhˇ laˬ hk'e, yawˇ sawˉ miˬ yehˬ nawˬ jawˇ nehˬ yawˇ g'a naˇ loˬ. Iˉ nuꞈ nuꞈ ma nuꞈ nuiˬ laˬ hk'e nawˬ jawˇ nehˬ gaˇ mvuhˇ nehˬ laˬ-aˬ nehˬ, nawˬ dawˇ hkawˇ yaˇ gaˬ mehˍ tuˬ jawˇ mvuhˇ hpaˇ oˇ shaw nyaˬ nyi g'a tuˬ, nawˬ hpawnˬ mehˍ nehˬ laˬ. Oˇ shaw oˇ htaꞈ awˉ jaw hpaw g'a k'aˍ laˇ kuˬ laˇ mawˇ laˇ-oˬ nehˬ, yuˬ jeˬ na yuˬ, huiˬ laˇ mawˇ laˇ nyaˬ nyi g'a tuˬ, chaw pa nehˬ laˬ. Nawˬ sha maˍ Aˍdanˍ miˬ yoˬ. Maˍ shiˍ nyaˬ-eu, yaˇ gaˬ maˍ-o shaw nyaˬ-eu, yaˇ mawˇ k'awꞈ maˍ mawˇ nyaˬ-eu, Aˍdanˍ miˬ yoˬ, ngaˬ maˍ-o shaˍ laˇ mehˍ nyi, naˍ bawˇ hk'aˬ mehˍ tuˬ nawˬ hpawnˬ nehˬ laˬ. Hk'e-oˬ taˍ ngaˬ maˍ-o iˉ nuꞈ laˬ hk'e nuiˬ htaꞈ nuiˬ do nuiˬ mawˇ nyaˬ-eu jeˬ dawˇ law nehˬ laˬ-aˬ nehˬ, mvuhˇ hpaˇ nuiˬ htaꞈ mvuhˇ hpaˇ nuiˬ mawˇ mvuhˇ hpaˇ nuiˬ do nyaˬ nyi g'a tuˬ k'awꞈ, chaw pa nehˬ laˬ, laˇ sha nehˬ laˬ leh, aˉ yaꞈ hui dawˬ tawˆ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htiꞈ g'a-eu chaw mawˇ-oˬ, a nehˬ sha maˍ. Aˍmenˍ. Nyuˇ-a aˉ yaꞈ, naˆ g'awˇ k'oˆ ve shiˍ kaˇ aˉ yaꞈ, teˇ oˬ miˇ nehˬ, a teˇ g'aˇ dehꞈ tiˍ dehꞈ kawˇ k'awꞈ, yaꞈ k'oˍ yaꞈ hpaˇ-oˬ mehˍ. Dehꞈ tiˍ dehꞈ kawˇ mvuhˇ g'awˇ shaˉ k'awꞈ, mvuhˇ jaˇ k'awꞈ dawˇ jeˬ k'awꞈ, yaꞈ k'oˍ yaꞈ hpaˇ-oˬ mehˍ. Hui miˇ nehˬ, nyi Hk'aˬ li yaꞈ, a mvuhˇ Hk'aˬ li yaꞈ hpu deuˬ, awˬ myanˇ gaˇ, mui htuiˍ laˬ peuˬ, Facebook laˬ peuˬ, hpaw nehˬ, guiˬ lawˬ dawˬ hkawꞈ mehˍ awˉ ve mehˍ, guiˬ lawˬ dawˬ hkawꞈ mehˍ awˉ ve mehˍ. A ciˉ miˇ nehˬ naˆ htiꞈ k'awꞈ lawˬ-e, maˍ uiˍ leˉ nyi miˇ nehˬ, hk'e-oˬ taˍ nyi naˆ mui htuiˍ yawˇ g'a na loˍ jaˇ miˇ nehˬ, Facebook hpaw nehˬ, Miˬ yehˬ dawˬ hkawꞈ naˆ haꞈ-oˬ loˍ mehˍ. Facebook hpaw Miˬ yehˬ dawˬ hkawꞈ mehˍ awˉ loˍ ve chaw haˍ awˬ myanˇ nyi jawˇ mehˍ laˇ. Nyi shaˍ hpaˇ shiˍ shaˍ a mvuhˇ laˬ peuˬ, nyi cheˇ hpu jehˬ nyi jaˇ mehˍ. Hk'e te leh, yawˇ hpu na loˬ, tiꞈ tuˬ naˆ, paˍ kaꞈ a jeˬ laˬ puiˉ mehˍ awˉ, tiꞈ tuˬ naˆ Facebook laˬ puiˉ mehˍ awˉ, online hpawˇ YouTube hpawˇ laˬ puiˉ mehˍ awˉ mehˍ law. Mvuhˇ meh k'oˆ deuˬ, Hk'aˬ li yaꞈ mvuhˇ k'oˆ deuˬ, a jeˬ nyaˇ ma, a gaˇ ca na leh shiˍ nyi mawˬ naˆ, ngaˬ hui Facebook laˬ puiˉ dawˇ nehˬ shawˍ mehˍ law. A gaˇ jawˇ, a gu lawˬ shaˉ a gu ngeh yaꞈ na leh, a yaꞈ bon htaꞈ mehˍ law. Htaiˍ saˍ bon hkawˇ nehˬ bon htaꞈ, ve gaˇ hk'oˆ haˍ haˉ mehˍ hk'oˆ nehˬ, naˆ haˍ nyi mehˍ law. Heˍ, iˉ nawˉ g'a biˇ mawˬ, g'a yuˇ mawˬ jaw kuiˬ mawˬ gaˇ k'awꞈ hui-a. Shiˉ-euˬ chaw haˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ hk'oˆ nehˬ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-oˬ leh, suˉ g'aˇ gaˇ k'awꞈ, suˉ g'aˇ jawˇ mehˍ. Hk'e gaˇ k'awꞈ jaw kuiˬ-oˬ g'a yuˇ mawˬ mehˍ. Naˍ baˆ teˇ chi g'aˇ Laˍzaˍruˆ leh, Yoˇhanˬ sanˍ bon yawˇ hui chehˇ tiꞈ yawˇ nyiˇ suˍ chehˇ yehˬ, hawˉ nehˬ suˍ eˬ chehˇ eˬ laˬ peuˬ peuˬ ni jaˇ mehˍ. Ngaˇ kuiˬ mehˍ nehˬ ma laˇ. Yeˍsuˆ nuˇ ma-oˬ, hpaˇ zuhꞈ duˬ duˬ le-oˬ, luˬ biˇ-oˬ iˉ-eu mehˍ. Luˬ biˇ-oˬ hk'oˆ-a, lo hk'awˍ piˍ-oˬ, mehˬ hpehꞈ-oˬ, hk'aˬ lo ngawˬ tsuhꞈ htaꞈ-eu mehˍ. Hk'aˬ lo ngawˬ tsuhꞈ-oˬ leh, hk'aˬ lo ngawˬ tsuhꞈ-oˬ leh, Yeˍsuˆ dawˇ piˇ-eu mehˍ. Shiˉ-euˬ g'aˬ-eu duˇ ma piˍ-oˬ-eu, Maˍhtaˆ ehˉ-euˬ, Sanˍ hpaˍ-oˬ, yawˇ bvuhꞈ pehˍ laꞈ iˉ-eu tehꞈ-a. Aˬ yawˬ-oˬ, baꞈ hk'aw-euˬ uiˍ naw byaw laˇ-euˬ mehˍ. Yeˍsuˆ aˬ yawˬ-oˬ ehˉ nehˬ-euˬ, Nawˉ jawˇ naˆ, Miˬ yehˇ-euˬ yawˇ shehˍ hk'awꞈ shehˍ-oˬ, yaꞈ mawˇ tehꞈ-a leh, ngaˇ nawˬ ehˉ-euˬ maˬ, maˍ meuˇ-a loˬ leh ehˉ nehˬ mehˍ. Hk'e ngaˬ aˬ yawˬ maˬ hk'aˬ lo ngawˬ tsuhꞈ-eu mehˍ. Yeˍsuˆ mvuhˇ hpawˇ g'awˇ leuˉ-oˬ ehˉ-euˬ, Aˍdanˍ-oˬ, ngaˬ hui shaˉ dawˬ-awˬ, nawˉ naˆ haˍ nehˬ laˬ-euˬ miˇ nehˬ, nawˬ hui guiˬ lawˬ-awˬ jaˇ cheuˬ-eu maˬ. Nawˉ ngaˬ hui shaˉ dawˬ-awˬ, aˬ mehˍ awˬ luˬ naˆ haˍ nehˬ laˬ mehˍ leh ngaˇ shiˍ nyi ma. Ehˉ k'awꞈ ngaˇ shaˉ-eu hui-a, hui gaˇ jawˇ-eu chaw haˍ deuˬ g'aˇ duˬ maˬ. Ngaˬ-oˬ, nawˬ nehˬ hk'ehˇ geh leꞈ-euˬ mehˍ leh, aˬ yawˬ maˬ jawˇ laˇ nyi shaˉ-euˬ maˬ. Aˬ yawˬ hk'oˆ lo leh ehˉ g'aꞈ nehˬ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, doˇ le-awˬ leh, yawˇ k'ai guˇ-euˬ mehˍ. Hk'e ngaˬ Laˍzaˍruˆ doˇ le-euˬ mehˍ. Aˬ hkuiˉ aˬ laˬ-awˬ, mawˇ htaw htaw htaꞈ-awˬ, myaꞈ pyawˬ-awˬ, hpaˇ dzeˬ lawˇ cuˬ htaꞈ-eu mehˍ. Aˬ yawˬ-oˬ, mawˇ htaw hpuiˇ dzeˬ nehˬ-awˬ leh, aˬ yawˬ maˬ-awˬ Yeˍsuˆ ehˉ nehˬ-euˬ mehˍ. Ga, shiˉ dzuhˆ uiˍ naw byaw laˇ-euˬ, shiˉ dzuhˆ uiˍ naw byaw laˇ-euˬ, Laˍzaˍruˆ g'a-awˬ, Yeˍsuˆ hkuˇ-oˬ nehˬ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-euˬ mehˍ, biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-euˬ mehˍ. Chaw haˍ myaˇ g'aˇ, hoˉ gaˇ haw loꞈ-oˬ mehˍ. Aˬ yawˬ nyiˇ deuˬ-oˬ, zaˍ lawˉ deuˬ k'awꞈ haw loꞈ-oˬ mehˍ. Heˍ, aˬ yawˬ nyiˇ deuˬ ehˉ nehˬ-eu, luˬ biˇ-oˬ laˇ-oˬ hpaw ceh-awˬ leh, ehˉ nehˬ ngeh, htaꞈ hpaˇ hpaw behꞈ laꞈ iˉ-euˬ ma, uiˍ naw byaw laˇ-euˬ ma leh, Yeˍsuˆ ehˉ nehˬ-euˬ ce. Yeˍsuˆ ehˉ-euˬ a ceˬ-a, nawˉ jawˇ naˆ, hui duˇ duˇ-eu Miˬ yehˇ nehˬ jawˇ nehˬ laˬ-a ceˬ-awˬ, yaꞈ mawˇ tehꞈ-a leh ehˉ nehˬ-euˬ mehˍ. Aˬ yawˇ maˍ jiˇ ve luˬ biˇ-oˬ, laˇ-oˬ hpaw jehˬ-oˬ neh, laˇ-oˬ hpaw nehˬ-oˬ meh. Yeˍsuˆ Miˬ yehˇ-oˬ shaˉ-oˬ neh, Miˬ yehˇ-oˬ jaˇ chehˇ-oˬ neh, biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-oˬ meh, te doˆ le-awˬ leh, Laˍzaˍruˆ hkunˉ nehˬ neh luˬ biˇ-oˬ laˬ hk'e, saˍ hpaˉ awˬ meuˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ nyi doꞈ laˇ-oˬ laˇ. Te leh, miˬ nehˬ hk'e hpuiˇ jehˬ-oˬ neh, aˬ yawˇ maˬ-oˬ, iˉ hkawˇ biˇ-oˬ le meh, aˬ miˬ yeˬ g'a nyi aˬ ma daꞈ tuˬ awˬ hpaˇ aˬ nehˬ meh, ce. Hk'e kaꞈ dawˇ kuiˬ mawˬ-oˬ, aˬ ceˬ miˬ nehˬ g'a leh naˇ, Miˬ yehˇ-aˬ, ngaˬ naˆ Yeˍsuˆ-aˬ, shiˉ-eu jeˬ-awˬ kehˉ hk'aˬ-e nyi-eu, shiˉ-eu jeˬ-awˬ ve laꞈ shaˍ nyi-eu, shiˉ-eu jeˬ-awˬ ve g'aˬ le-eu Miˬ yehˇ teˇ g'aˇ ve meh leh, biˇ ce nyi hk'aw meh nehˬ laˬ meh. Aˬ yawˬ Miˬ yehˇ-oˬ shaˉ nyi-e-eu, aˬ yawˬ Miˬ yehˇ-oˬ shaˉ-oˬ, chaw haˍ-oˬ biˇ mawˇ-oˬ g'a. Maˇ maˇ nyi Miˬ yehˇ aˬ yawˬ mvuhˇ chaꞈ hk'e taꞈ biˇ ve-oˬ meh, gaˇ k'o biˇ mvuhˇ laˇ-oˬ meh, Miˬ yehˇ-oˬ gaˇ k'o biˇ jaˇ mehˍ laˇ-oˬ meh leh, biˇ shiˍ nyi g'a tuˬ jawˇ mehˍ nehˬ meh, ce. Hui miˬ nehˬ, aˬ duˬ maˬ-oˬ Miˬ yehˇ hui-aˬ, shiˉ-eu jeˬ-awˬ g'aˬ le-eu Miˬ yehˇ te-oˬ meh. Miˬ yehˇ aˬ shuˉ g'aˬ-oˬ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ mawˬ naˇ, hk'e g'aˬ-oˬ aˬ yawˬ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ nyi-eu meh. Aˬ yawˬ paˍ awˬ hk'aw lo-e jaˇ-eu leh mehˍ nehˬ laˬ meh lawˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˇ, aˬ buˉ yaˇ teˇ g'aˇ, aˬ buˉ yaˇ teˇ g'aˇ, yaꞈ kuiˬ, aˬ buˉ yaꞈ kuiˬ yaˇ teˇ g'aˇ, shiˉ jeuˇ g'a, hpaˇ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-eu lawˬ. Nyiˇ jaˇ le laˬ hk'e hawˬ maˍ lawˬ. Maꞈhtehˍ saˍmo yawˇ hui ve, yawˇ nyiˇ chehˇ yehˬ awˬ neh chehˇ ve, aˬ yawˇ maˬ-oˬ, Yeˍsuˆ hk'oˆ loꞈ-e ehˉ nehˬ loꞈ ngeh, yawˇ kuiˬ yawˇ mawˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ jawˇ kaˇ uiˍ mehˍ. Yeˍsuˆ-euˬ mehˍ shiˍ aˬ yawˬ ga piˇ-aˬ-oˬ, ngaˬ buˉ uˍ shuˍ shiˉ ce, uˍ shuˍ shiˉ ce-euˬ mehˍ. Ehˉ hk'aw, nawˉ ve-oˬ, aˬ laˬ htiꞈ po baꞈ daꞈ nehˬ laˬ naˇ, aˬ yawˬ hpaˉ dehꞈ po laˇ tehꞈ leh ehˉ-eu mehˍ. Yeˍsuˆ htu laˇ-oˬ, chaw haˍ hk'oˆ g'aˇ-euˬ mehˬ naw chaw hteh geh-euˬ mehˍ. Aˬ yawˬ-euˬ zaˍ lawˉ deuˬ k'awꞈ aˬ yawˬ nehˬ iˉ-euˬ mehˍ. Yaꞈ nyi shuˍ ce shuˍ laˬ hk'e, yawˇ kuiˬ yawˇ mawˇ hk'oˆ g'aˇ-euˬ nyiˇ-oˬ, Yeˍsuˆ le keu ngeh, chaw shiˉ bawˬ law bawˬ-euˬ deuˬ k'awꞈ hk'oˆ gaˇ jaˇ-oˬ, chaw haˍ g'awˬ mya nyi lawꞈ g'a luˬ gaˇ yaꞈ mawˇ-euˬ mehˍ. Yawˇ g'a na lo doꞈ iˉ jiˇ-oˬ, aˬ buˉ hui g'aˇ shiˉ-eu maˬ meuˉ-a yuˬ k'a loꞈ-eu tehꞈ mehˍ leh, Yeˍsuˆ ehˉ nyi aˬ yawˇ maˬ dawˬ taw loˬ, aˬ yawˬ uiˍ-eu mehˍ. Chaw haˍ hk'oˆ deuˬ-oˬ, laꞈ nyiˇ biˇ doꞈ iˉ jiˇ ngeh yawˇ aˬ buˉ hk'oˆ g'aˇ-euˬ kuˬ law, kuˬ law, aˬ yawˬ uˉ le-oˬ, aˬ laˬ-oˬ, nyehˬ htehꞈ nehˬ ngeh, aˬ buˉ hk'oˆ g'aˇ htuˉ laˇ-euˬ mehˍ. Gaˇ k'awꞈ hk'e miˇ hk'awꞈ hk'oˆ hk'awꞈ, juˬ juˬ lawˬ-ehˉ gaˬ keu iˉ-euˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ guiˬ haw ngeh a tuˬ ha yaꞈ mawˇ-oˬ meh. Aˬ duˬ maˬ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui-aˬ, chaw haˍ shiˉ dzuhˆ-oˬ awˬ liˇ hpaˇ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ nya-oˬ. Uˍ maˬ maˍ byaˇ yaˇ hiˉ dehꞈ-eu jeˬ jaˇ-oˬ, dehꞈ-eu jeˬ biˇ nehˬ nya-oˬ, Miˬ yehˉ teˇ g'aˇ ve-oˬ meh leh, maˇ cawˬ ni jawˇ mehˍ nehˬ laˬ meh. Chaw haˍ awˬ myaˇ g'aˇ, chaw haˍ shiˉ-oˬ meh, yuˬ htaꞈ g'a loꞈ loꞈ-eu awˬ myaˇ nyi jawˇ meh. Aˬ buˉ yaꞈ hui-aˬ, shiˉ dzuhˆ-oˬ g'aˇ aˬ yaꞈ maˬ loꞈ laˇ-oˬ meh, chaw chaw nehˬ laˇ loꞈ meh. Yeˍsuˆ oˇ ve-oˬ meh, aˬ buˉ yaꞈ-oˬ, aˬ daꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, hkuˇ laˇ-oˬ meh, biˇ chaw ba laˇ-oˬ miˇ neh, Yeˍsuˆ oˇ ve-oˬ meh, haw meh, awˬ myaˇ g'aˇ jawˇ loꞈ-a jeˬ. Naˆ, hk'oˆ deuˬ-oˬ biˇ hteh doˬ meh, hk'oˆ deuˬ-oˬ biˇ hteh doˬ meh. He, aˬ yuˬ zaˍ laˇ deuˬ-oˬ meh, aˬ yuˬ nyiˇ ciˉ laꞈ k'oˆ jawˇ chaw a tuˬ tehꞈ jawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, aˬ buˉ yaꞈ hui-aˬ, shiˉ-eu maˬ meuˇ-a yuˬ htaꞈ-eu tehꞈ leh ehˉ nehˬ ve. Chaw haˍ awˬ myaˇ g'aˇ haw meh, aˬ buˉ yaꞈ hui-aˬ, shiˉ dzuhˆ-oˬ meh leh shiˍ nya-oˬ meh. Aˬ duˬ chaw yaꞈ k'aw haw naˆ, shiˉ dzuhˆ-oˬ meh leh shiˍ nya tehꞈ. Ehˉ k'o, Yeˍsuˆ haw naˆ, shiˉ-eu maˬ meuˇ-a leh, yuˬ htaꞈ-eu tehꞈ meh. Ehˉ nehˬ, awˬ myaˇ g'aˇ uiˍ yuˬ-e meh, uiˍ meh ve. Hk'e naˆ, Yeˍsuˆ aˬ yaꞈ-oˬ, aˬ laˬ-oˬ, tuˬ ci-oˬ meh, htuˇ laˇ-oˬ g'oˇ leh ehˉ nehˬ, htuˇ laˇ-oˬ meh, htuˇ laˇ-oˬ meh. Heuˆ gaˇ haw meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ yaꞈ-oˬ, shiˉ htaꞈ g'a tuˬ k'o hpaˇ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ meh. Shaˍ-eu gaˇ piˇ-oˬ meh laˬ, maˍ shaˍ-a lawˬ. Dawˬ htiꞈ dawˬ tehꞈ biˇ nehˬ-oˬ meh, biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-oˬ meh. Heuˆ miˇ nehˬ, Yeˍsuˆ bawˬ a naˆ nyi jaˇ la leh, byaˇ ceh nyi biˇ mawˇ nehˬ laˬ. Heuˆ miˇ nehˬ, aˬ yaꞈ Miˬ yehˉ hui-aˬ, bawˬ kuiˬ dui dui Miˬ yehˉ piˇ-oˬ meh, shiˉ-eu chaw a k'awꞈ dawˬ htiꞈ dawˬ tehꞈ biˇ nehˬ meh, dehꞈ laˇ meh. Leh, jawˇ mehˍ nehˬ laˬ g'a-eu meh. Jawˇ mehˍ nehˬ laˬ g'a-eu meh. Heuˆ miˇ nehˬ, aˬ yaꞈ jawˇ loꞈ-oˬ, Miˬ yehˉ mvuhˇ behˇ miˉ behˇ-eu g'a piˇ-oˬ, yawˇ ce naˆ loꞈ-oˬ, yawˇ suhˉ g'a piˇ-oˬ, bawˬ kuiˬ dui dui Miˬ yehˉ piˇ-oˬ meh, mehˍ nehˬ laˬ meh. Heuˆ miˇ nehˬ, aˬ yaꞈ-oˬ, mehˍ nehˬ laˬ-eu, zuhˉ dawˬ dehꞈ-oˬ meh. Yawˇ muiˇ hpaˇ naˆ haˍ g'uiˬ-oˬ chaw hpehꞈ-oˬ leh g'a piˇ mawˬ meh. Aˬ jeˬ miˇ nehˬ naˆ, aˬ yaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon hpaˇ yaꞈ hk'a le-oˬ meh, hpaˇ suhˍ k'oˍ laˇ ma leh hehˉ hkanˍ meh. Heuˆ miˇ nehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon hpaˇ yaꞈ hk'a le meh, shiˉ dzuhˆ-eu hk'a le yaꞈ deuˬ, shiˉ dzuhˆ-eu Yeˍsuˆ jawˇ chaw deuˬ, yawˇ g'a naˆ loˬ hpaˇ oˍ dehꞈ laˇ ve. Hpaˇ oˍ dehꞈ laˇ meh, mvuhˇ duˇ jaˇ g'aˇ shiˍ k'o, jaˇ peuˬ dawˇ peuˬ-oˬ, aˬ duˬ maˬ hk'a le yaꞈ-oˬ, haˍ kuiˬ nehˬ laˬ-oˬ, bawehˬ jawˇ ma leh jaˇ leh laˬ k'o, ehˉ htaꞈ meh. Hk'oˆ gaˇ shiˍ k'o, chaꞈ nawˉ-oˬ, jawˇ g'a naˆ, miˉ chaꞈ hk'oˆ taˇ teꞈ k'o hpaˇ oˍ hkanˍ-oˬ meh. Hk'a le yaꞈ deuˬ, oˍ dehꞈ laˇ deuˬ, maˍ shiˉ deuˬ k'awꞈ htiꞈ kawˆ loꞈ-ehˉ, miˉ chaꞈ hui hk'oˆ taˇ htiꞈ hpaˇ k'oˍ hpaˇ uˉ lawˇ ma leh ehˉ htaꞈ meh. Miˉ chaꞈ hui hk'oˆ taˇ htiꞈ hpaˇ k'oˍ Yeˍsuˆ hpaˇ uˉ lawˇ ma leh ehˉ htaꞈ meh. Heuˆ miˇ nehˬ, yaꞈ nyi le, aˬ duˬ ha, Miˬ yehˉ nehˬ va hpehꞈ htaꞈ-eu, lehˬ hu htaꞈ-eu, Gaˇ deuˬ-oˬ, a deuˬ-a, yaꞈ mawˇ ngeh, yaˇ shiˍ nyaˇ ngeh, hui duiˬ duiˬ-oˬ, laꞈ htaꞈ chehˇ duiˬ duiˬ, nuˇ-e htuˇ jeˬ hti byaw hteꞈ lo jaˇ-oˬ, hk'a le yaꞈ tuˬ piˇ-oˬ mehˍ lawˬ. Hui miˇ naˆ a deuˬ maˬ g'aˇ tuˬ hteꞈ na na lehˬ hu nehˬ laˬ-oˬ kaꞈ, mui duiˬ duiˬ Miˬ yehˇ-oˬ dawˇ hk'awꞈ, Miˬ yehˇ nuˬ hkawˇ k'o naˆ yawˇ dehꞈ daꞈ loˬ mehˍ. A shaˍ shaˍ teˇ g'aˇ, suˉ g'aˇ teˇ g'aˇ, hk'a i-oˬ, hk'a i meuˬ g'awˇ jawˇ-oˬ, miˬ choeˬ ma-oˬ, a liˇ htiꞈ g'aꞈ awˉ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-oˬ jeˬ. Miˬ choeˬ ma-oˬ, a liˇ htiꞈ g'aꞈ awˉ biˇ-oˬ dehꞈ laˇ-oˬ, jaˇ ve laꞈ k'oˆ ve hawˬ maˬ laˇ. Luˉkaꞈ saˍ boꞈ yawˇ hui shiˍ, Luˉkaꞈ saˍ boꞈ yawˇ hui shiˍ, yawˇ nyiˇ chehˇ tiꞈ awˉ nehˬ chehˇ ngaˬ. Luˉkaꞈ saˍ boꞈ yawˇ hui shiˍ, yawˇ nyiˇ chehˇ tiꞈ awˉ nehˬ chehˇ ngaˬ. Hk'e, hk'oˆ naˆ hk'aw, naˬ iˉ naˆ meuˬ leh hkuˇ-oˬ meuˬ htiꞈ meuˬ-oˬ, Yeˍsuˆ leˬ-oˬ mehˍ. A yawˬ-euˬ zaˍ nawˉ deuˬ hawˉ-eu tsawˇ haˍ aˉ maˬ maˍ ma htiꞈ maˍ, a yawˬ mehˍ nawˉ, a yawˬ nehˬ leˬ-oˬ mehˍ. Meuˬ-eu lawˉ hk'ehꞈ dawˬ hpehꞈ, a yawˬ le keu ngeh, chaw shiˉ baꞈ hpawnˬ iˉ-eu leh, do le luˬ gaˇ yaꞈ mawˇ ngeh, miˬ choeˬ miˬ ma htiꞈ g'aꞈ, a liˇ htiꞈ liˇ tehꞈ jawˇ-eu biˇ shiˉ-eu mehˍ. Meuˬ awˉ jawˇ-eu tsawˇ haˍ g'awˬ myaˇ nyi, miˬ choeˬ miˬ ma hk'oˆ g'aꞈ nehˬ do le luˬ-eu mehˍ. Miˬ choeˬ miˬ ma hk'oˆ g'aꞈ awˉ, Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ yaꞈ mawˇ ngeh, g'awˬ shaˍ hk'aw gaˬ awˉ htaꞈ meuˇ leh ehˉ nehˬ-oˬ mehˍ. A yawˬ le awˉ suhˉ yoˬ awˉ hpeꞈ chi ngeh, suhˉ yoˬ baꞈ luˬ-eu tsawˇ haˍ deuˬ naˍ leˉ-eu mehˍ. Aˬ nyi-oˬ, htuˇ laˇ-oˬ leh, nawˬ ngaˇ ehˉ-eu ma leh, shiˉ-eu hk'oˆ g'aꞈ awˉ Yeˍsuˆ ehˉ nehˬ-oˬ mehˍ. Hk'oˆ ngeh shiˉ-eu tsawˇ haˍ hk'oˆ g'aꞈ htuˇ nuˇ laˇ-oˬ, dawˬ ngehˬ ngehˬ-eu mehˍ. Hk'oˆ naˆ aˬ ma g'aꞈ awˉ nawˬ liˇ suhˍ k'awꞈ leh, Yeˍsuˆ awˉ aꞈ poˍ nehˬ-eu mehˍ. Yeˍsuˆ ehˉ awˉ nehˬ aꞈ poˍ nehˬ-eu mehˍ le. Miˬ choeˬ ma-oˬ, a liˇ htiꞈ liˇ tehꞈ jawˇ-oˬ, miˬ choeˬ ma a liˇ, miˬ choeˬ ma a liˇ shiˉ-euˬ mehˍ. Baꞈ hpaˍ-oˬ iˉ leh, iˉ luˬ gaˇ Yeˍsuˆ yaꞈ mawˇ mehˍ. G'awˬ shaˍ hk'aw gaˬ-eu mehˍ. Miˬ choeˬ ma hk'oˆ g'aꞈ awˉ g'awˬ shaˍ hk'aw gaˬ-eu mehˍ. Aˬ jeˇ yaꞈ k'aw maˬ jawˇ, yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ tehꞈ jawˇ-eu mehˍ. Nyiˇ k'o hpaˇ shiˉ shaw naˉ, a yawˬ a nu-e htuꞈ jeˬ maˍ hpaˇ jaˇ, nu-e sha duiˬ duiˬ loˬ mehˍ, nu-e zaw duiˬ duiˬ loˬ mehˍ. Lawˬ, a yawˬ teˇ g'aˇ tehꞈ jawˇ-eu mehˍ. Hk'e miˉ nehˬ, Yeˍsuˆ yaꞈ mawˇ mehˍ g'awˬ shaˍ gaˬ nehˬ mehˍ, jeˬ g'awˬ shaˍ gaˬ duiˬ duiˬ mehˍ. Hk'e miˉ nehˬ, a yawˬ baꞈ hpaˍ iˉ leh baꞈ luˬ-eu hk'oˆ mvuhˬ awˉ hpui ciˬ-oˬ, ehˉ nehˬ-eu, aˬ nyi-oˬ, htuˇ laˇ-oˬ, ngaˇ nawˬ dawˬ biˍ ma leh ehˉ nehˬ, htuˇ laˇ-oˬ leh a yawˬ dawˬ biˍ nehˬ ngeh, shiˉ tcuhˉ-eu aˬ nyi hk'oˆ g'aꞈ chaw htuˇ laˇ-eu mehˍ. Htuˇ laˇ-oˬ nehˬ dehꞈ laˇ-eu mehˍ. Dehꞈ laˇ-eu miˉ nehˬ dawˬ ngehˬ chaw laˇ-eu jeˬ. Dawˬ ngehˬ chaw laˇ-eu miˉ nehˬ, Oˇ mvuhˇ nyi po aꞈ dehꞈ laˇ shaw ngaˬ leh yaꞈ mawˇ ngeh chawˬ laˇ-oˬ. Yoˬ-aˬ, ngaˬ hui hawˉ dawˬ ngeh chawˬ leh laꞈ hk'aˬ chehˇ mehˍ. Mvuhˇ miˬ nehˬ Yeˍsuˆ a yoˬ aˬ ma-oˬ hpaˇ aˬ poˍ nehˬ mehˍ. Jeˇ biˇ oˬ dehꞈ laˇ nehˬ law, a yoˬ aˬ ma-oˬ hpaˇ aˬ poˍ nehˬ mehˍ. Hui miˇ nehˬ a hui ha hui gaˇ yaꞈ mawˇ shiˉ zuhˆ chaw a suhˉ g'aꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ biˇ oˬ dehꞈ laˇ nehˬ, a yuˇ jawˇ leh biˇ oˬ dehꞈ laˇ na leh na, dawˬ tiˍ dawˬ leh biˇ-oˬ nehˬ biˇ oˬ dehꞈ laˇ-oˬ. Chaw ha hui suhˉ g'aꞈ shiˉ-oˬ hui a jiˬ naˆ g'awˇ baˬ daꞈ leh shiˉ-oˬ maˬ shiˍ. Yaˍkoˆ piˇ-oˬ meh, chaw mawˬ k'awꞈ maˬ ngaˇ zaˍ piˇ-oˬ meh, Yaˍkoˆ piˇ-oˬ meh. Naˆ g'awˇ maˬ jaˇ la nawˉ a maˍ shiˉ-a. A diˇ maˬ Miˬ yehˇ shiˉ-eu naˍ maˬ chehˇ baˬ-oˬ hui, shiˉ-eu jeˬ Miˬ yehˇ-oˬ leh, htiꞈ jeˬ maˍ la chaweh nyi-a. Miˬ yehˇ shiˉ-eu jeˬ naˍ maˬ chehˇ baˬ-oˬ jaˇ meh. Miˬ yehˇ mvuhˇ maˇ maˇ beh a tiˉ dehꞈ-eu jeˬ jaˇ meh. Dehꞈ-eu jeˬ biˇ nyi-a meh leh, maˇ jaw ni mehˬ nehˬ la meh. Hui miˇ nehˬ a hui ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ a Miˬ yehˇ-euˬ zaˍ maˇ piˇ-oˬ. Miˬ yehˇ hk'e-oˬ nehˬ miˇ shaˍ hpeuˇ taꞈ chaw ha yaꞈ-oˬ biˇ mehˬ le-euˬ meh. A yoˬ mvuhˇ tcuhˇ shaˉ tcuhˇ deuˬ teˇ pawˆ suh g'a laˬ peuˬ hpaˇ biˇ bon awˬ yaꞈ-oˬ nehˬ, htiꞈ yiˉ saiˉ htiꞈ yiˉ biˇ yuˬ-eu g'aˇ duˬ, biˇ keu haw g'aˇ duˬ, biˇ mehˬ-eu g'aˇ duˬ, jaˇ liꞈ bon dawˇ nehˬ biˇ jaˇ nehˬ laˬ meh. Hui miˇ nehˬ a hui ha yaꞈ kuiˬ haw nehˬ yaˇ shiˍ nyaˇ-a meh. A shu g'aꞈ yaˇ gaˬ-oˬ nehˬ, dzaw-eu yoˬ g'aꞈ na luˬ gui lawˬ hui meh. Jeˬ gui lawˬ hui chaw a piˇ-oˬ meh. Miˬ yehˇ-euˬ zaˍ miˇ piˇ laˇ, Miˬ yehˇ hk'a k'oˆ jeˬ biˇ nehˬ laˬ-oˬ. Miˬ yehˇ g'awˬ shaˍ gaˬ-eu jeˬ biˇ nehˬ laˬ, Miˬ yehˇ-euˬ nuˇ gaˬ biˇ nehˬ laˬ-oˬ. Htiꞈ kawˆ lo-eˬ Miˬ yehˇ nehˬ biˇ jawˇ g'aˇ duˬ, mehˬ hpaw g'aˇ duˬ, jawˇ duˬ jawˇ yaˇ, dzaꞈ-eu dawˇ duˬ g'a yawˬ jeˬ na loˬ, a yoˬ lehˬ nyi htaꞈ tzuhˇ meh. A yoˬ lehˬ nyi htaꞈ tzuhˇ meh. A hui ha htiꞈ jeˬ lehˬ nyi maˍ loˬ-a. A hui ha Miˬ yehˇ-euˬ dawˬ naˆ haˍ g'awˇ nehˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ-eu htiꞈ loˍ nehˬ meh. Mehˬ nehˬ laˬ meh. Nyiˇ a hui ha g'a na na, nyiˇ a hui ha yuˬ k'a aˉ yaꞈ gu laˇ nehˬ. Aˬ hkaˉ htiꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ hk'a le leh, yawˬ g'aꞈ na loˬ-oˬ, hpaˇ biˇ oˬ dehꞈ laˇ meh. Dawˬ htiꞈ dawˬ tehˉ biˇ-oˬ nehˬ, shiˉ deuˇ yawˬ g'aꞈ na loˬ, hk'a biˇ zaˍ tuˬ yawˬ g'aꞈ na loˬ-oˬ teˇ k'o, hpaˇ oˬ dehꞈ laˇ-oˬ nehˬ. A yoˬ nehˬ htiꞈ kawˆ lo-eˬ, miˇ chaˬ hui hpeuˇ taꞈ htiꞈ henˉ k'o, htiꞈ hpaˇ k'o, hpaˇ uˉ lawˇ-eu jeˬ. A yoˬ nehˬ htiꞈ hpaˇ k'o, hpaˇ jawˇ-oˬ. Miˇ chaˬ hui hpeuˇ taꞈ nawˬ htiꞈ hpaˇ k'o jawˇ. Hoˉ ngeh aˉ yaꞈ laˬ k'o, a yoˬ htiꞈ g'a tehꞈ Sanˇ hpaˍ piˇ-oˬ, a yoˬ htiꞈ g'a tehꞈ Miˬ yehˇ g'uiˬ meh. Sanˇ hpaˍ nuˇ tuˬ maˍ jawˇ-a. Nuˇ tuˬ Sanˇ hpaˍ maˍ yaˇ g'uiˬ-a jeˬ. Hoˉ ngeh aˉ yaꞈ laˬ k'o, htiꞈ hpaˇ k'o, Miˬ yehˇ Yeˍsuˆ a yoˬ teˇ hk'aˬ-oˬ nehˬ uˉ lawˇ ve maˬ leh ehˉ htaꞈ meh. Hui miˇ nehˬ a hui maˬ muiˬ htu ceˬ hkui duiˬ duiˬ-euˬ, yawˬ ceˬ na loˬ jawˇ nyi-a-euˬ Sanˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'a le-awˬ jawˬ tzuhˇ-euˬ deuˬ, yawˬ g'aꞈ na loˬ g'aꞈ piˇ maˍ piˇ mi, nuˇ ma laˬ hk'oˆ mvuhˇ hpaˇ jawˬ yiˍ htaꞈ-oˬ tuꞈ htehꞈ htaꞈ-oˬ nehˬ, Miˬ yehˇ nuˇ ma htaꞈ loꞈ-ehˉ yawˇ dehꞈ dehꞈ daꞈ ve-oˬ. Miˬ yehˇ nuˇ ma htaꞈ loꞈ-ehˉ mvuhˇ daꞈ k'awꞈ dawˇ. Miˬ yehˇ nuˇ ma htaꞈ-oˬ nehˬ biˇ mvuhˇ nehˬ laˬ-a ceˬ, laꞈ hk'aˬ htiꞈ chehˇ mvuhˇ nehˬ-oˬ nehˬ, Miˬ yehˇ-euˬ yawˇ shehˍ hk'awꞈ shehˇ doꞈ laˇ nyi nyi g'aˇ tuˬ, Miˬ yehˇ-euˬ gaˇ k'awꞈ, Miˬ yehˇ-euˬ gaˇ deuˬ htiꞈ hk'aw loꞈ-ehˉ mvuhˇ chaw daꞈ liꞈ hkanˇ-eu leh, yonˍ nyi nyi tuˬ g'a miˬ maˇ lawˬ, gui lawˬ maˇ lawˬ. A yeˬ nyi a hpeꞈ awˬ g'awˇ g'awˇ liꞈ vaˇ na loˬ hk'e taˍ, Miˬ yehˇ nehˬ jaꞈ-euˬ nuˇ saˉ-oˬ laꞈ hk'aˬ chehˇ-eu ceˬ, chaˍ leˇ juˇ leˇ huiˍ laˇ mawˇ laˇ-eu ceˬ gui lawˬ, yawˇ dawˇ biˇ keu le loˬ. Gui lawˬ maˇ